بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Аллагьис бахъаб деза иман гили дурхъадарибил. Дила узбе, иман укӀи секӀал арц дедили асес ури секӀал ахӀена. Иш дунъялики цаца адамтули леба нуша кеман гӀецӀнали даршнали нушала дин балуте, Аллагьла Расул صلى الله عليه وسلم валуй, Аллагьла Расул хӀядисми далуте, Кьуръанла мягӀна балуй цаца адамтули леба, ва амма ахтила уркӀилизи иман агара, дила узбе. Аллагьис бахъаб деза нушаб иман гибил. Сеца дунъялики селевил авторитетный адам валера, сеца давлакин валера, сеца секӀал балуй валера, ах адамла уркӀилизи иман агали алакан, ах адамла хӀянки абад жагьаннами саб. Аллагьни дерцахъя нуша, я Аллагь. Нуша, динла узбе, иш дини кевле, Аллагьни иман гивнили кевсар жа нуша дурхъадарибте. ГӀумар асамнир леб жагай гъай буриле: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Нуша кьаум саджавкар, Аллагьни ислам дини кевле кебяхӀдарибте. Нушала талихӀ, нушала кебяхӀдеш иш динизи са, динла узбе. АлхӀямдулилла, Аллагьис деза бахъаб, нушаб иман гили дурхъадарибте. Гьайра Аллагьис деза бахъаб, сунес вегӀла дигуй МухӀяммадла умматла дарибте, صلى الله عليه وسلم. Нуша динизи акӀули хуладаили хина, Аллагьни нушала бегӀти сабабли иман, ислам гили хина, нушани кункли хӀисабирули их секӀал. Муса идваг, гӀялайхиссалам, Калимуллагь или сунес ура бихьибил, Аллагьичил гъайукӀан или. Муса идвагни багьубхӀели, МухӀяммадла умматис хӀядурдарибти дурхъадешуни багьубхӀели, гӀялайхиссалам, Муса идвагни букӀар: «Эй дила Аллагь, виханам их уммат», — или букӀар. Аллагьни букӀар, гӀязза ва жалла: «Их уммат МухӀяммадла уммат сабила, صلى الله عليه وسلم». Ил Муса идвагни букӀар, гӀялайхиссалам: «Эй дила Аллагь, ну ара вара их умматизи кайли», — букӀар. ПикрибарахӀели, динла узбе, Муса идваг чи сай, гӀялайхиссалам? Дурхъати идвагунизекӀа ца идваг сай. Сайра идваг сай, сайра гьалжизи гӀярби балуй саби, МухӀяммадла умматла дурхъадеш багьули, МухӀяммадла умматизекӀара вара букӀуй сай хаб, гӀялайхиссалам. Аллагьис деза бахъа вегӀла дурхъай умматла дарибти нуша. Гьар-ярга гьанбуршалера, гьанбушесла секӀал саби Аллагьис шукрубарнила хӀекьизи. Аллагьис шукрубарнили кевла саби ниъматуни кулуте. Аллагьнир Кьурайза бурилан, гӀязза ва жалла: «بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم». Рахли хӀушани нам шукрубирадли, нуни хӀуша сен Аллагь имцӀадирули, викӀар Аллагь гӀязза ва жалла. Ихвандан, нушаб лайикьла бурар, нушаб кеб бурар Аллагьис шукрубирес. Аллагь укӀар Кьурайза, гӀязза ва жалла: «بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». صدق الله العظيم. Эй МухӀяммад, хӀуни а, укӀар Аллагь гӀязза ва жалла, хӀушаб Аллагь дигахъути дадлая, فاتبعوني, нам гӀелакан дашая, укӀар, хӀуша. ХӀел а, укӀар МухӀяммад идвагизи, صلى الله عليه وسلم: «يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». Аллагьни хӀуша диги дургураевкӀар, Аллагьра хӀушала гуназика кеврхаркӀар. Аллагь кеврхан сай, Аллагь уркӀецӀибиран сай. Динла узбе, нуша Аллагьла Расулис гӀелакан дашули ахӀенра. Аллагьла Расулис гӀелакан вашали саби дунъяликира ахиратлизир талихӀ буруй. Нушани ишбархӀи сеца суннатуни дирулра, ца нер пикриабиру их секӀал. Сеца суннатуни имцӀадиралира саби, ахикевли Аллагьла Расулки кецӀуруй, صلى الله عليه وسلم. ВегӀла цӀакьти суннатунезика саби иш жамагӀятчил дяхӀяба дирни. Дубуцала баз рабикиб, мижитра бацӀбухъун. Зубайр-хӀяжи удзинир чуйна-чуйнар гьанбушиб. 24 сягӀят киб заман Аллагьни гӀязза ва жалла варил духӀна, вегӀла дахъал гӀердиалира 2 сягӀят аран, мижитла вакӀили дяхӀяба дарил гӀерас. 2 сягӀятси сари, динла узбе, ишбархӀи. Ва амма нушани гӀяхӀти 2 сягӀят ахӀентира, жура-журала любой царал мусайзи харждирехӀе, ва амма мижитла дакӀили Аллагьис тӀагӀятбирули ахӀенну. Аллагьла Расулки диги сесен саби вирхуй, Аллагьла Расулчи гӀелака сесен сай вашуй, Аллагьла Расул вагьули сай, صلى الله عليه وسلم. Аллагьла Расул сесен вала гьай, гӀелака хӀейкили, Аллагьла Расул хӀекьлизи гъайбукӀут ишхъунти мажлисунези хӀебашули. ЦахӀабал асхӀябтала Аллагьла Расул иккал дигила хӀекьизе гьанбуршехӀе. Иншалла, Аллагьла изнуки кавла. Ца хьунул адам ракӀи букӀар Аллагьла Расул хьунуйчу ГӀяйшатичу, радияллагьу гӀанхӀя, Аллагьла Расул дунъялизи кетахъикили гьалакан. Эй Аллагьла Расул хьунул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, радияллагьу гӀанхӀя. Аллагьла Расул хӀеб кибахъа дизе или букӀар. Аллагьла Расул хӀеб кибахъи букӀар ГӀяйшатни, радияллагьу гӀанхӀя. Кибахъиби замана ах хӀебис мягӀла гӀежа карииб букӀар. ВяхӀраби хила ах хӀебикиб букӀар, мелликахъу таман букӀар. Аллагьла Расул иккала дигила цӀакьдешни. Цай хабар леб ансартала хьунулла хӀекьизе. Ца давикеб букӀар, ах хьунулла сунела удзира, дудешра, дерхӀера кабуши букӀар. Ахизе ах давизека чарбухъун замана багьахъу букӀар, хӀела удзира, дудешра, дерхӀера кабушиб иле. Ах хьунуйни саиба букӀар, Аллагьла Расул савуле букӀар, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? ХӀеби замана Аллагьла Расулис, алхӀямдулиллагь, вубил агара или букӀар, хӀеб хӀелара дизе кивахъа, букӀар, ах хьунуйни. Аллагьла Расул киви замана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ах хьунуйни букӀар, любой царал мусибат заддарахӀена, хӀед хӀу арали гьалакан или букӀар. Ихъун саб, динна узбе, цецахӀел дигуй адам сай яэс, яэла амар сарбахъаб хьунуйс, яэла дудеш, яэла акӀубил, ахъти пикри архӀевариб, ца эсеси сабри ахтини пикри вариб Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нуша кеман, нушала узбера, нушала дудушмера, ахал нуша кем ахал дигахъутири ахтис. Нуша кем камли дигахъути гьанна чахтис. Ва амма ахтила иман атваъни багьандан, Аллагьла Расул цаэсил икили ахтини. Цаэсил мерик икили. Цай асхӀябла хабар леб, радияллагьу гӀанхӀу, цугдуй айзу букӀар. Уэс хӀяврули, вачча вархили айзу букӀарни. Гьалаккули ренкӀар Аллагьла Расулчи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КъотӀбяхъили унзалике, эй Аллагьла Расул, икӀар, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нуни хӀу ишбархӀи кейулери букӀар. Нуни хӀекке карцни ахъес урула букӀар, ну хӀед мякьлар букӀар. Ва амма жагӀял хӀу гьалжизи уруд букӀар идбагуначал цахӀна, гӀялайгьимуссалату вассалам. Аллагьни гӀяхӀял бала дила мер кида буруй, кида урус архӀебалас нуни букӀар, ихӀейвили исай букӀар ах. Аллагьла Расул икил дигил цӀакьдешни. ИхӀейвхӀели Аллагьни Кьуръа аят хурабариб букӀар. Ах Кьуръа аятла мягӀнализир бурале, че Аллагьисра, Аллагьла Расулисра мутӀигӀ вакӀале, ихти идбагуначал, сиддикьуначал, шагьидуначал цехӀна урар или, Аллагьни хурабариб букӀар аят. Анасни буру саби, Анас асхӀябни, радияллагьу гӀанхӀу, их аятике кем гьанналадиан далдикибил аят хӀебубил буриб букӀар хини. Нушала гӀямултира агара, иб букӀар ахини, идбагуналгъунти, ва амма нушаб идбаг дигахъехӀе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, или букӀар. Ца гьай асхӀябизе вагьахъу букӀар, ГӀябдуллагь ибну Зайд укӀи асхӀябизе, Аллагьла Расул дунъялизи кетахъкибил вагьахъу букӀар ахизе. Меликахъу кайили исай букӀар ах. ИсаибхӀели, нам ишди хӀулби гӀягӀнитаэна или, Аллагьизи балгабариб букӀар ахини, эй дила Аллагь, Аллагьла Расул кехӀейути хӀулби гӀягӀнитаэна нам, дила хӀулбала шала убаса или тиладибариб букӀар, меликахъу сукъуру букӀар ах адам. Цай хабар гьамушасли, цабари идбаг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, минбарик ахъуерцу букӀар. Сайра идзра идзулира букӀар, сунела дунъялизи кетахъкес замана кецбурули. Суненира иб букӀар, гьикебяхъили васлира нуни, иш ну левра иша, дикира бахъа или букӀар. Нуни гьис хӀейгули ахъахъира васлира, ну иша левра, намра хӀейгули ахъахъа иб букӀар. Ну хӀила масики гачикира васлира, ну иша левра, дизека тӀалаббара или букӀар ах. Идбагни, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ихӀейбхӀели лебилра асхӀябти бехӀбихьиб букӀар, къуркъдуцили букӀар сабри исес. Аллагьла Расул дунъязи кетахъиркур бавабхӀела, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ца камил замана бикиб букӀар, ца асхӀяби гӀехӀикиб букӀар гӀявкӀес. Эй Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нам хӀезака кьисас асес дигула или букӀар ахини. Нам хӀед отомстить барес дигула или букӀар. УркӀбухъун букӀар лебил асхӀябти. Иш севкӀу гьанна или. ИхӀейбхӀели Аллагьла Расулни вкӀар, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кецӀ иша дичу или букӀар, кецӀ сунни букӀар. Нуни ца бари хӀед или букӀар, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ца бари давла замана ибукӀар, хӀуни нуша гъярини кӀачӀдиза или хъарбаради ибукӀар. Нуша гъярини кӀачӀдизура ибукӀар ахъ асхӀябни. Ну ца бара гьадисари ибукӀар ахъ гъярили кеман. ХӀу кецаден дичу букӀар, эй Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ца мурчӀичал гӀелала гакбариблан баради букӀар дила кайзе. Нам гӀяхӀял идзагиб, эй Аллагьла Расул, или букӀар ахӀен, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, нам хӀед атамсит барес дигула или букӀар. ИхӀехӀел Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хъарбарили ахъ мурчӀ кабухъахъиб букӀар сунела. ГӀела аха кабирти асхӀябти уркӀбухъа, се укӀуй гьанайшила, ГӀяли асхӀяб айзуб букӀарни, радияллаху анху, каррамаллаху ваджхӀа. Эй Аллагьла Расул, дике бяхъахъари хӀуни или букӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, радияллаху анху. ХӀекем амир хахъадан дике бяхъахъари или букӀар ахӀен. Аллагьла Расулни букӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, кьиямала бари нуни саби ихила хӀекьлизи жаваб лугу или. Ахъ мурчӀра кабухъи букӀар, кабухъила веди букӀар ахӀизи. Ма гьанна дикира бяхъа хӀуни, нуни барила идзагахъа дикайли букӀар ахӀени. Ахъ асхӀябни букӀар, радияллаху анху, эй Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ахъ бари хӀуни дике мурчӀичал бирхъуйза гакиури замана кайзе, дила кани гьарглари ибкӀар. ХӀела кани кӀапӀла савга, эй Аллагьла Расул, ибкӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Кани гьаргбариб кӀар Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Кани гьаргбарибхӀели, лейбакӀиб кӀар ахъ мурчӀра, цӀапӀула бадариб кӀар ахӀел кайзи, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ихуна цӀакьил дигили чябу саб идбагике, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, асхӀябте. Чула чурхрера, чула жанра мяштхӀедирули, нушачу дин кавихъес бандан иша. Нушани сесен саб ишбар дин бируй? Мижитла унзалади кӀачӀвизули жагьти дехӀне, азан бучӀули, кьамат бучӀули балер духӀнала гӀябули ахӀена. Сеца хулал къиин кибаили идвагни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, сеца хулал къиинтачил бахъиб дин саби иш, нушани кункла хӀисабирули секӀал. Ца гӀялимли жагай гъайла бурили, нушала талихӀ саби укӀар. Нуша Аллагьла Расул замай зехӀенте, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, или букӀар ахӀен. Нуша бамиркургай, пикридухъун замана рахли Аллагьла Расул замай закьалакӀа, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Нушани дин гӀяхӀял бирира, гӀибадат бирира, Аллагьла Расулике диги хулал буриб. Жигьадуне дирира, илгьамбиркур нуша пикриухъун замана. Ва мах гӀялим укӀар, рахли Аллагьла Расул замайзи кьалкӀ нуша укӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, нуша кадизубти мунафикьунел дурира укӀар. Сейс мунафикьунел хӀябал гӀяламат лерти сари. СекӀал хабар буруй замана къяна буруй. Сегъунбарир балер обещание гиби замана ахра се хӀебируй. ГӀур вягӀда бариби замана вягӀда белхъуй. Ихти хасиятуни агар ва пикридухъун замана нушази. Гьайри Аллагьла Расулла бурила, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, мунафикьунас аквара кадихьнилара дехӀеба къиянти сарили. Ахъти дехӀеба кара ахӀен нушани, нушани балахӀ нушала хӀял савун сабил. Аллагь сабнила байрад бурила, нушаб идваг дигахъира укӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, нушала маси кеман, нушала хъаливарги кеман, нушала вегӀти кеман. Мили дуби замана дугӀярти ши кем гӀяхӀял дигахъира укӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ихе дигахъулер бугӀули ахӀти суннат саби, суннатли буби секӀал сабил бакьиби замана чуни чус кеббири бахъ секӀал. Нушани суннат сабил бакьиби замана затӀри саби хӀебали балтахъ секӀал. Аллагьни тавфикь барав нушаб ихти асхӀябтике мешудикахъес. Ихтис дигахъулан идвагра дигахъес, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Идвагла суннаттике даимдахъахъес. Аллагьни тавфикь барав, я Аллагь. Иша укедяхъелан Аллагьни идвагичил цахӀна Жаннатул Фирдавсил а'лаз укедахъа, я Аллагь. Ахиру дагӀвана, алхӀямдулиллахи раббил гӀаламин.